Deputy Speaker, bonn apre midi tou dimoun. Nou kontinyelman koz lo kou pri lavi, e la nou pe get bann sistenm ki siport dimoun pour anpes zot kou akimile akoz zot lwen avek santral, parey Onorab Ramkalawan in eksplike letan zot La Digue. Sa i reel e nou bezwen rod en fason pour delivre bann servis kot nou bann Digwa. Me pri keksoz lavi osi i monte letan i annan bann tranzaksyon koronpi. E letan nou'n kree en nouvo striktir, ouswa parey Onorab Ramkalawan in pran sizesyon avek enn bann zabitan pour prepar en White Paper, pour globaliz tou bann konsern, fodre fer sir ki i enn ki pou kapab annan en bon komansman. Fodre fer sir ki bann lenstriman ki'n ganny servi dan lepase i rann kont bann Digwa. An relevans avek sa White Paper e avek en plan devlopman a lon term, i ti a kapab fer ki zerans later a ganny gete dan en fason stratezik pour idantifye kote bann fasilite pou ete, tel ki lopital, laboratwar, kordgard e lezot fasilite pour anmenn La Digue lo en nivo servis modern, e non pa satisfe avek sa ki zot annan, parey MNA Sophola in dir, Onorab Sophola in dir. Msye Deputy Speaker, pour nou konpran sa ki nou pe pas ladan ozordi atraver zesyon La Digue, nou bezwen osi get listwar. Akoz atraver listwar nou vwar kot nou sorti e kote nou oule ale. Mon'n al fer mon resers e mon annan sa pour devwal avek zabitan La Digue. Enn bann striktir kle ki ti annan, ki ti ganny etabli an 97, ti La Digue Development Fund. Sa board ti ganny etabli pour zer bann proze e rod finansman pour fer bann proze avek en lespri devlopman. Msye James Michel, ki ti Vis-Prezidan pei e osi Sekreter Zeneral Parti Lepep sa letan, ti vizit La Digue pour partisip dan premye miting sa board. Msye Michel ti osi vizit bann proze an konstriksyon ki sa board ti pe zere. Sa ti konstriksyon bann craft kiosk e osi konstriksyon sa landrwa kot ti fer diskotek. Sa i osi later kot passenger terminal i ete. Zabitan La Digue, mon pran sa loportinite pour dir ek lezot Seselwa ki sa later kot kiosk i ete, se later Parti Lepep. Letan zot ti fer tranzaksyon pour sa later, zot ti transfer de lezot bout later lo zot lekor pour en total 110 mil roupi pour tou le trwa. Sa tranzaksyon ti ganny sinyen par Msye Danny Faure li menm an Fevriye 96. Me note ki board ti ganny kree an 1997 e son premye miting ti ganny fer an Me sa menm lannen. An 2001, nou ti vwar ki Parti Lepep, sa letan SPPF, ti siny en kontra avek La Digue Development Fund, sinyen par Msye Gilbert Pool, pour lwe sa later kot kiosk ti ete pour 25 mil roupi par an pour en peryod 10 an. Sa i fer en total 250 mil roupi pour lwe zis en bout later. Sa i fer ki Parti Lepep in fini kouver sa larzan ki zot ti aste sa trwa bout ansanm e menm fer en profi 140 mil roupi dan 10 an. E zabitan La Digue, lekel ki'n pey later Parti Lepep? Se pa lot ki pep Seselwa ki'n ganny dir ser sang. Sa se en krim kont pep Seselwa, akoz zis Parti Lepep ki fer larzan dan sa tranzaksyon. En legzanp kler ki parti o pouvwar i abiz son lotorite an servan en board, in pran later ki pour gouvernman, vann ek son lekor, fer bann devlopman kle e apre fer gouvernman pey li pour sa bann fasilite. Sa bann fasilite lo sa morso later i ganny zere par SEnPA e osi par Ports Authority. Sa i donn lenpresyon ki sa board ti ganny kree pour zis fasilit repeyman sa bann later e pour rod larzan pour konstri sa bann lenfrastriktir, ki sa osi pa kler lo ki mannyer ti ganny fer. Zabitan La Digue, Parti Lepep i annan sis morso later dan sant La Digue. Sis dan sa fame 40 bout later ki Parti Lepep i annan Sesel. Msye Deputy Speaker, Minis pour Later i Minis Bastienne e i osi trezorye Parti Lepep. Yer dan Lasanble, Minis pour Lapes, Msye Benstrong, ti dir ki i annan 1 an i pe rod en morso later pour fer ice plant La Digue. Mon demann Parti Lepep pour rann sa bann later e peser La Digue i a ganny en ice plant. Eski sanmenm sa met Seselwa o sant devlopman? Mon plito krwar se devlopman zot lekor e non pa ditou lentere sa pei ki zot annan aker. Sa board ti vwar son lafen an 2013. En board apele La Digue Consultative Board ti ganny formen zis apre, avek koman chairperson Msye René Morel. Me an Novanm 2011, avan ki fund ti fermen, en nouvo kreasyon apele La Digue Trust Fund, avek koman son chairperson Madanm Lise Bastienne, ti ganny formen. Sa i sipoze li trouv son fon e aprouv alokasyon bann fon pour bann proze pour devlopman zil avek Linyon Estate. Msye James Michel ti dir ki sa fund pou ganny resours an parti atraver sa Linyon e osi atraver bann aktivite fundraising e en lot parti atraver kontribisyon sekter prive e gouvernman. Me sa i vreman difisil pour konpran akoz mon'n fer bann referans avek dokimantasyon ki trouve lo sit PEMC, Public Enterprise Monitoring Commission, ki sipoze swiv bann parastatal e zot sipoze promot latransparans pour akse avek lenformasyon lo bann lantrepriz piblik. Son sit i pa azour, alor mon pou fer referans avek dernyen dokiman ki zot annan, e sa se pour lannen 2013. Sa pa sipoze leka, akoz sa komisyon ti ganny formen pour egzakteman sa, anmenn bann lenformasyon ki azour pour montre ki mannyer sa bann lakonpannyen pe ganny zere. Akoz zot pa'n met zot sit azour? Eski L'Union pa'n fer zot bann kont, ouswa se PEMC ki'n fail dan son manda? Kont pour L'Union i montre ki a lafen Desanm 2013, L'Union ti'n fer en pert 1.5 milyon roupi. E avek bann pert ki zot in akimile, i ti fer en total pert 12.5 milyon roupi a lafen lannen 2013. Ki mannyer L'Union Estate ti pou fer en don pour La Digue Trust Fund si i ti napa profi menm depi an 2011? Pa fer bokou sans. Apre formasyon La Digue Trust Fund, Msye Michel ti dir ki La Digue Trust Fund, L'Union Estate Board e La Digue Development Board, tousala pou travay ansanm pour kree en master plan pour L'Union Estate. Me 6 an apre, in ganny propoze pour vann sa estate. Eski sa se meyer fason pour bouz devan? Eski in ganny zere dan en fason ki anmenn larises pour bann Digwa? Nou vwar ki enn son manm in toultan asiz lo bann lezot board, e sa se Msye Grégoire Payet. Sa bann board in annan lezot responsabilite ki lezot manm a koz lo la, me zot tou zot ti bezwen zer later ouswa travay avek later Leta pour fer devlopman dan lentere La Digue e pei. Me L'Union osi in vin ek son listwar. E bokou Digwa e Seselwa an zeneral i enterese avek ki mannyer zerans sa landrwa in ete e ki mannyer i pou ganny vann. Avek bann sif ki mon'n nonmen avan, eski Seselwa pou aste kabri dan sak avek sa kantite dezord dan zot liv? Ankor an 1997 e osi an Fevriye sa menm lannen, nou vwar 40 bout later in ganny transfer lo L'Union, sorti lo gouvernman 1 roupi. 40 bout later ti ganny transfer lo L'Union Estate pour 1 roupi. Napa okenn dokiman pour dir nou si sa desizyon ti ganny pran par Cabinet e pour ki rezon zot ti fer sa transfer. Sa tranzaksyon ti ganny sinyen par Msye Grégoire Payet konman direkter L'Union Estate. Msye Dolor Ernesta ti minis pour later e ozordi i en manm Komite Santral Parti Lepep, e Msye René ti prezidan pei. Rikord i montre ki dan 258 morso later ki L'Union ti annan, zot in vann 195 morso. E bokou bann dokiman pa annord. Alor sa sif i pa egzakt. Sa i dapre oditer. Kote sa bann larzan in ale? Lekel ki'n benefisye? Tousala pa kler. Sa board pa'n pran son responsabilite anver zerans pour bann Digwa. Diferan legzanp i montre ki board member, an partikilye Msye Grégoire Payet, in benefisye personnelman avek later L'Union Estate. Dan en ka sa morso later kot lotel i ete e L'Union Chalet, i annan anbigite lo ki mannyer tranzaksyon in ganny fer. Msye Payet in annan en lease pour sa propriyete depi 1991. Me sa propriyete in ganny divize avek lotorizasyon Msye Payet li menm. In ganny vann e Msye Payet i prezan propriyeter plizyer morso later. An prenan kont, Msye Deputy Speaker, ki Msye Payet i deza annan gran propriyete lo La Digue e gouvernman i annan en polisi en later gouvernman par endividi, e si ou deza annan later, ou pa zwenn kriter pour ganny ankor enn. Savedir in benefisye personnelman dan son pozisyon lo sa board, akoz in egzekit lavant pour son lekor li menm. E mazinen ki i ti pe fer desizyon lo lezot board. Nou vwar osi ki Madanm Veronique Herminie in osi lo Board L'Union Estate. Sa madanm ti deza PS dan biro later e i ti siny dokimantasyon pour sa 10 bout later ki ti ganny rann pli boner sa lannen. I annan levidans ki Board L'Union ti napa bann kriter fiks ki ti ganny servi pour montre en fason iniform pour fer sa bann lavant later L'Union. Dan enn bann ka pour demontre sa, de morso later ansanm, Msye Deputy Speaker, direkteman obor lanmer ki mezir en total 8,000 met kare, ti ganny vann pour 75,000 roupi. Byen lwen avek lans, en lot morso ki mezir 870 met kare, li ti ganny vann pour 60,000 roupi. En lot morso li, 540 met kare, ti ganny vann pour 40,000 roupi. I montre ki ti napa bann kriter fiks pour vann later. Sa de morso later bor lanmer, plot LD 756 ek LD 757, ti ganny transfer an Out 97 avek Msye Alphonse Betsy, ki papa Minis pour Later sa lepok, Msye Dolor Ernesta. E 2 mwan apre, i ti fer son testaman, kot i ti spesifye sa de morso later ki i kit pour son garson, Msye Dolor Camille Ernesta, ki reste Sans Souci. Alor, i fer kado en kado. Sa i fer ki Minis Later sa lepok, Msye Dolor Ernesta, ti ganny de morso later pour nanryen. An Mars 2012, Msye Ernesta ti vann enn sa morso later, LD 756, pour lavaler 5 milyon roupi. Zis sa en morso later ti kapab pey en demi det L'Union Estate ki mon'n mansyonnen avan, i 12.5 milyon roupi. Det Seselwa sa, nou ki peye. Msye Ernesta i osi propriyeter plizyer lezot bout later La Digue. An total, i ti annan 52 morso later Sesel e in vann 26, e i reste li 26 ki lo son non. Mon pa konn bann ki lo bann non biznes. Me an 94, i ti aste ankor en morso later avek L'Union Estate, sinyen par Msye Grégoire Payet, LD 608, ki mezir 1800 met kare pour lavaler 30 mil roupi, ankor avek son papa. Msye Deputy Speaker, Msye Payet li menm ti fer en lesanz 5,800 met kare, an total trwa bout later ki ti Bel Ombre, Mahé, pour en transfer 42 mil met kare later lo La Digue. I ti fer en transfer avek gouvernman pour 42 mil met kare later Anse Sévère, La Digue. Sa dokiman ti ganny sinyen direkteman avek Msye Albert René ki ti Prezidan pei sa lepok. Depi sa, Msye Payet in separ sa later, in vann plizyer morso. Parmi bann dimoun ki in vann avek, Msye James Michel e Madanm Chang Leng. Later La Digue li menm li en problenm e i en dezord total. Sistenm later La Digue pa ankor ganny transfer Sesel. Bokou dokimantasyon i ankor swa La Réunion, swa Moris. Menm lo sit GIS, MLUH, i annan ankor bokou later ki napa plot number akoz zot pa ankor ganny transfer dan nouvo sistenm, e sa i an 2017. Sa in koz bokou konfizyon pour bokou dimoun. Gouvernman i bezwen pran sa bann problenm o serye. Biro MLUH in dir mwan ki i annan 335 dimoun ki lo lalis later La Digue. Konbyen sistenm in annan atraver sa bann diferan board ki fer ki keksoz pa kler e egal pour tou dimoun ganny akse avek later lo sa pti La Digue? Bann Digwa, note ki zot Onorab elekte i dir i konn tou sa ki pase La Digue. Savedir i konn tou sa ki'n pase dan lepase. I menm dir ki Board L'Union i byen efikas. Mon eskiz ou, Onorab Sophola, i pa efikas ditou. Regard byen dan rapor Oditer Zeneral e ou a vwar ou menm. Avan ki nou kree en nouvo striktir, gouvernman i bezwen mazinen pour met bokou mekanizm ki regle devlopman e alokasyon later pour La Digue. Fodre en plan devlopman fiks i ganny fer e ase later i ganny met a dispozisyon sa bann fasilite e zot lagrandisman. Fodre ki Minister Finans, Lapolis e Komisyon Anti-Koripsyon i met zot zefor ansanm pour regle bann distribisyon later mal apropo ki'n apovri bann Digwa e Seselwa e ki'n anpes en vre devlopman lo zot zil an itilizan sa bann board lepase. Fodre annan rann kont e latransparans dan tou sa bann tranzaksyon, akoz lepo kase pa kapab ganny mete lo fitir zenerasyon. Vol ek labi nou leritaz atraver bann striktir kot tou son manm in ganny peye koman bann zeran, me zot in permet sa bann koripsyon eksesiv i bezwen ganny regle. Levidans i la pour lefitir letan en nouvo striktir i ganny etablir, pour montre tou dimoun ki letan nou met dimoun la pour zer nou byen, nou bezwen touzour demann kestyon e annan rann kont pour zot bann aksyon. Sa i a ede garanti ki tou zot konsern lo zerans tou zot later i ganny fer dan zot lentere e pour lentere zot zil. Wi, Onorab Sophola, in ler pour nou lo sa kote latab edik nou popilasyon. Mersi Mr Deputy Speaker.